Bueno, awahaña ya niduheñu, awahaña luma nibu Ricky. Íbiri le aban Limuna níladi. Ala lidiheñu Lumalali Limu, mémegi. Gíbeti katei lunti luaguti lan wayanuha, luagu ya ta lidin hóuna Lumalali Limu, luagu áfayahani, luagu agüyahani, luagu Garífunaduaü, so gádürübei peinti waguti wayanuha. Mémegi, busén na lun íchigu dimurei bun. Saludos, saludos, buenos días. Nuguya Ricardo Bermúdez, ligía níribei, sun mutu subudi na kei Ricky Bermúdez, kei lubéi bariñagei houn wánigu. Ligía le abugurubalun Lumalali Limu. Aba buga óundaguaü, amu buga lidihebalin lun wagumeserun. Rito ko beitia. Keiti buga, danbei buga wagumeserun dan tugia, lubá wéiyaaha buga, wachaba buga aban gálidi lun wagairu. Keisi giñe féridigubeiti buga wügüri dan tugia. So, aba wóundaraguña hama fiu wamadagu lun buga wawanserun tau óundaraguni to. Eso buga hati wati lun buga lidan 2017. Ya ligía to wagumeserun, so, awaha mémegua, awahagua áfaagua luagu ligía ya lan, wéiyaaha musu sánsi luagu wagairu. Gíbegubei giti katei wabusenrun wadügün, keisi giñe hénrengu lan lun lawanserun katei dan le luagu hamá mutu árügüdüti bisaminan. Lubá wadan wagía Garinagu, mosu wahudagun woungua buidu houn wánigu lun gayara lan aibei wárigi wárigi. O hagoubahan wama. Awanti luagu mabuchagili wawagu, buchaabei wawagu, keisi gi subudi wamuti gíbe lan lunti ladügüniwa. So, siñati wareiragüdüni wáhabu, mosu wauti waparuagua. Bayanuha nun luagu kátima lan tabusenrubei Lumalali Limu. Ka lan habusenrubei hadügün. Ka lan teihubei. Ise Lumalali le meihin hamuti gürigia. Ya. Ürüwaña katei danbei le wagumeserun balun óundaraguni to, ürüwaña katei le tima wabusenrun lun wadügün. Ürüwa katei. Furumiñeti buga duna. Lubá buga, aban buga lawiadu duna le achülürübei wábiñoun. Gíbegubei giti buga sun tuya, wíyeti lidan asa hadagu gürigia, ñein hadagu animaalu. Ábati buga wayanuha luagu ligíaba lan wáluahan wadügün. Hádüga animaalu, haba hádüga gürigia. Hádüga animaalu, buga ligía le babuga. Le aban, wasaminatiwa luagu buga gürigia ha wéinamuhaba buga saminarun. Lubá wéiyaaha aban muna houn gürigia ha lun gayara lan wídenguni lubá. Ani aban katei ora to, aban gürigia ha wéinamuhaba hadan to. Hátima ñǘdünbei yágüta, dan le houdin yágüta, dan le hawéinamudu yágüta. Aban herederun habu gürigia. So, ya lidan ubóu le ñein wabéi, ya nun aban gürigia wéinamuhaba ya. Ati sun luéi katei hama ñein, teibuga, ñeintiña, émuhatiña, abinahatiña. Ligía hamuti wabusenrubei wadügün houn gürigia ha yágüta. Lun gayara lan tima lun lamigi fedun habagari, lun mede hamagei habu. Le ya aban, aban muna to lun to hudahan sun luéi barasegu. Tun lau sumagü lau mo, tun wewedia wereñega una casa vocacional, una escuela vocacional. Ya, subudiagüle. Subudiagüle, aba lun afurendei, lubá mama sun irahüñü lun hínsiñe lan houdin, lun hínsiñe lan lun sun lun ya abürühani houn, kaiguba ya aturiahaba lun ñaraguati, hibi surusia, hibi máisturu, hibi ingenieros, añeinti gürigia hínsiñeti houn katei lau háhabu. Ligía hamuti wabusenrubei lun wamigi lun yágüta. Yágüta wábiñoun, nihátima ürüwa barasegu le. Ñéingiñeti, anihein fiu katei lun wadügüni labadinagua. Gíbeti katei wabusenrun yágüta wagaira. Keisi giñe nihátima hamuga le tima, tima, tima bei le wabusenrubei wadügün lubá ligíatima megei yágüta warato. Bueno, katei giñe nege buga luagu duna. Ya, adüga wamali barasegu luagu lani duna. Ya. Ani aban barasegu le wadügübei yágüta wagua, 2 miñunu waru lau. Biánti miñunu, mámati musu seinsu lia. Keisi giñe nihá ñein, aban ligiruni, madügünti ni kata lau. Derega wamali yebe lun gálidi. Ni ebe le igini tula bala, wagía hamuti ba lun. Wíchugun wagu luagu hama, marihingidina ni kata le lunti ladügün kama hama le, féidigu wamuti wadaani luagu duna le. Keisi giñe wariha meba lun gayara lan waransehani katei, wafansehani katei lun gayara lan laseiwidun duna le houn wánigu, ba ligía buga ligía wadügübalin ítara, lun laseiwidun houn wánigu. Ya. Sun le tabusenrubei tuguya. Le wóudinbei lun wadügüni tima fedu le ñeinbei lun wadügei dan tuguya, aba híchugun afenda gádürü ñoun la seingü tuguya aba na híchugun. So aransetu sun tuba wuritu, aba tuguya wadu teñeingei woun, tuguya teñeingubei woun. Ayé, anihein katei lun tariñaguni woun. So ligía hínsiñe lubei nayanuha luagu le lubá áluaha wídegu nagüigiñe. Danbei le lebi covid dan tuguya, ñeinto isa heigi mutu. So gíbeti katei wadügüya lubá danbei buga le wagumeserunu basugu to luagu Limón, wasaminan. Wasaminan luagu lun lan wadügüni luagu Limón dan le warihin añagía ha achülürütiña ñahun kupati giñe ídemu. Yábati wáyaha lun giñe wíchugun giñe houn ha yábaña. Bueno, yo creo que mosu me wayanuha luagu ida liña lan wagumeseruni Lumalali Limu, ida liña lan tawadigimarida sun katei. Ayé, so buga lubá Lumalali Limu, mama fume gua óundaguni kei gubei hani, hánigu ya mege, lubá gía gíbeti fulasu ñein wamá. Añahein ya Houston, añahein New Orleans, luma añahein New York. Danbei buga le wagumeserunu basugu to hama seingü wabanagu tuma aban würi wado. Ligía buga wasaminan, aba wengu okay. Hamante gumese lubá fulasu. Kei gubei lun wadügüni sun kapa la lubei waya hani. Wenga, bueno, mosu gíbeti gaina wurida Houston, New Orleans, luma yagüta Meriga. Ligía te Meriga bei. Aña tele ya houn árabu tele. Entonces ñeinti wasaminan lubá wadügüni lun gádürü ñoun ora to, aban Limón, ürüwa ya Meriga. So ábati wadaagun basugu lun wóundaguni súngubei lidoun aban. Aba wóunahani, wadaaguni basugu yagüta. Kátigi aban tídangiñe ubana to, o ida liña nen buni, mamate ubana, mamate ni ubana. Ramas. Ibaguage mona, ayé. Bueno, ya, ibaguage, ibaguage. Ayé, lubá kamba tídangiñe ya ta basugu. Lida fulasu le beta wedi mai. But dan le lachülürün lun wadügüni kapa wóundaguni súngubei lida aban, porque ya la wadügüni basugu yagüta wageira. Kulili. Limu. Ánhein ti ya úhabu ábu. Úhabu, ayé. Anheinti ya, gayarati wadügüni basugu, ya gata tadügü taluba tadügü ya Houston, gata tadügü taluba tadügü Nueva Orleans, gata tadügü taluba tadügü yagüta Nueva York, lun gayara lan sun la mutu gayara hadera buhongo wama. Dan le ni la dangi. Ayé. Ita lete bagumeserun basugu. Ani aban katei hínsiñeti nun le hadaagubei. Aniheinti katei, lidan wadügün katei ya gemegege lun wagayoun, ábati le hinoun kamá hamuga le ligíagu le wámabei ya. Anheinti yagüta, kei hamuga aban katei mégeiwa lan, o seibi lan houn, but mémegi luagu duna lía, porque no, tuma aban íbiri, mégeiti tun ka to, privatizawa lan lun gebegihabu lan. Ligía dimurei lau, lun gebegihabu lan, ladüga anhein íchiga gebegihabu luagu, gayarabei híchugun wadagimanu. Gayarabei latouhoun sun katei. But ladüga fena baha la ababei dandi yumu sun tuweria toyara boun Limu. Mémegi ni fiu, mosu taagachúniwa, mosu taagachúniwa. Mosu ta fiu no ta igual. Mégeiwatuti seinsu. Anhounti hamuga lun híchugun ebegihabu luagu duna lía, gayarabei lawadigimaridun. Tuma municipalidad, úati katei ufusenati municipalidad luéigiñe seinsu le íbibei lúmagiñe Úei. But anhein óunaha seinsu ya gesagü hati, ligía gubei lawadigimaridun, mitali, mitali túmati aban katei. Ladüga lunti yebe lawadigimaridun duna luni. Entonces, afiñetina chuti lan hamuga hasaminahani, you know, ladüga líchuguba seinsu, líchuguba wadagimanu, líchuguba íribihabu. Luagu, no, samina wamaali. Samina wamaali lubá danbei to wachülürübei lun wabürügün kada lun buga wadüga. Ayé, ni sun le ni entida gara da tañein lubá danbei to wachülürübei lun wadüga bani. Basa gule. Kéisigi, ani aban weiti buli wagu, wagía buli le tánigubei óundaguniña. Ani ligía busentiwa lun, kei busén wamá wadügün, busentiwa lun wadügün hawagu wánigu. Ligía aban dan le lachülürün lun wadügün, busentiwa lun aba woudin aba wedewehani. Dan le bedewehan katei houn gürigia, kamá hamuga le lóuguati harügüdüni kei hati. Kamá hamuga le kei edeweha wagüla, mawadigimaritiña luagu. Ya mutu luagu. Luaguti le kamá wani mosu lan bagumeserun. Luaguti aba wengei ladüga mégeitiwa lun wíchugun ebegihabu luagu aban katei lun gayara lan lawadigimaridun, ladüga wagía sun katei lau seinsu le buga. Ítara liña, añahoungua fiu hínsiñegili houn wadigimaridun lun wídeguniña lílana wageira. Mama sun mutu lun háharoun lun, einbu gürigia máhatiña o mabuseeruntiña lun háharoun luagu wáluaha lan wídeguniña mutu. Wagía mama wéiyaahaña lun wasubudiruniwa, mama wéiyaahaña lun wíidahouniwa wiri luagu le wadügübei. Busentiwa lun wadügüni le gayara wabéi luagu wageira, lun gayara lan wígiruni murusun le hounme wasaanigu, wabañanu. Lubáme, dan le badügün aban katei, mosu basaminarun mama giñe. Dan le badügübalin, mosu basaminarun lubá lítame, lun gayara lan lanügün fulasu. So, ani aban katei, Ricky, weiti dan wasaminahan luagu wageira. Buiduti. But afiñetina wéitima lan wemegeirun ya Meriga sügǘ hau ha yagütabaña. Ani aban pointi, úa, dan nayanuhan luagu le, luagu mosu lan wíderagun woungua ya. Wéi lani ligía wígi wóunahani, mosu lagumuhóun wama, houn ha yagütabaña, ha yagütaba kereiwa hamá lígiegu lan le wámabei. Meme giñe le wababenge tuagu würi to, dumuti gana nanigi ladüga anihein bui katei le wemegeirubei. Ladüga, oubana, oubana nege de que megei wamá aban organization lun gayara lan tiabin, tóudahan abugahani to aban mutu. Tóudahan tabuinchun aban aplicación luagu wadagimanu. Lóudahan ida lan tadounahóun tafayeirun aban bini. Lóudahan fumeti dimúa ida luba lan lengu mutu buitaga lau meingei. Ladüga anha wabuidun ya, gaba wadügün luagu wageira. Buidu timabaña wánigu ya. But anha tuwiba ya, ladüga busentuwa wachibuni gudemei, lau wachülün Merigoun. No. Ladüga anihein gudemei gagüchati. Anihein gudemei ligibuagu ha, anihein gudemei le lídanti hamuga áhaiduaü. Subuditi le lunti wasaminaruni kadera. Gumedi mure. Ayé, ayé. Seremein lubá, haritaguanagili nayanuhan luma aban nilibu. Ligía lagu gele lun luagu mabuseerun lan lúguchi lóunahan ni kata lun. Ayé, so, ligía negu lun, bueno. Subí muda ida liña katei yagüta Meriga. Lubá wügüri le gabati yagüta, okay? Aba lagañeirun wügüri le 4000 fiadu luagu hati. Wügüri le, 4000 fiadu le mosu lafayeirun 2800 o 2000 to lun lafayeirun luban. Mosu lafayeirun leiti, mosu lafayeirun duna, ayé, gayarati weyu aba lan 250 luagu bián le. Mosu lagañeihan houn, lafayeihóun gasi, lubá mosu labu. Aba ya 350. Mosu lafayeirun wügüri le, mosu me tagabala betu luma lugu ludin lubéi lun wadagimanu. Anhein séi lubéi, mosu lafayeirun aban 500, lugu 500 fiadu to. Mosu lafayeirun seguru. Aban bui 800 fiadu luagu sun le. Ñǘdüti kasi 3000, sügǘ lau 3000. Lídangiñe 3000 le, bueno, mosu lagañeihóun éigini. Dan le liabin, aba leredun lun wügüri le lafedun aban 400 fiadu luagu hati. Ñéingiñe ba le hidro bela ladüga ni fiu katei le labidati lan, maguabu lumuti, mosu lasusedu ba, mosu giñe lafayeirun luagu. So, ligía tebidebei houn mutu yagüta giñe, pegei hamá luagu liabin giñe lan mutu átü haseinsun ya luéigiñe lubana wewe. So, pedáti le machülüba ya houn, machülügüdüba lan ya houn, abiati bun. Lugíbei nege hachülütiña houn, ligía heengua, nariñahiñein nungua le ítara lan ménrengu, luagu hénrengu lan wabagari Meriga. Ligía lan barihina le, danbei to, kei San Pedro lan nawadügü dan tugía, marumuguna múagu yagüta, ni ebei wamuga múagu ya Meriga. Lau lidiliga úati mutu ni musu, lárugan tidan muna iwabei, lau lanufuna lidiliga, mosu wagüdüni uwi, aba wígiruni bóugudi, aba ledin degu, lubá wadin wadagubadu lubá wegagu lubéi wábuagu. Ayé, so, hénrenguti bagari ya, man. Lubá datu nugía kei tana lan, nafayaña lan. Lubá nidan ligía, mima úati giñe, hénrenguti giñe katei yagütaguna. Bueno, bueno, bela gula yagüta meme. Ayé. Keisigi, busentina bu wachunuguni dimurei luagu buga barasegu le wala wadügüni yagüta, yagüta wageira. Ayé, lubá mosu wagüdüwa houn wánigu lun gayara lan giñe hawadigimaridun luagu katei le lunbei habihini. Lubá dan le mawadigimaridun hamá mutu luagu katei le lunbei habihini, lóuguati, lóuguati lun hatonigiruni. Ayé, lubá dan le hayabi Meriga ya giñe, arihaatina ya, lau te nagu narihei ya, yátima Meriga. Anuhein mutu, tidan aban tiagu muna teredera ñein, lun tawadigimaridun tóunahani sun le lunbei tóunahani houn, tiahin dara bahini, tiahin yagüta buítima ta hasansagü sügǘ wau ya. Ayé, pero dan le móunahan tan, bueno, tanabu wa yete giñe lubá siete, abiati tun kada tásügübei, tásügübei furga mutu to ya. Ayé, so, ligíati, luma gayara lan heibin sun mutu, heibin harihei houngua ida liña lan katei ya, buiti hamuga. Ayé, lubá dan hamule lachülün katei houn, hañaga musu hamule lunbei lachülün houn katei me, okay. Áfaaguati figabu le lun gayara lan ladeiruni. Pero dan le marihin hamani mutu houngua, siengu, hénguti lun háharu, hénguti lun hóuburuni le bunahabei houn ya. Literally. Ani aban katei, Ricky, fena lúnhali lan wasaminahan kei organización, kei liyaünaüdü. Ladüga warihiñein léibugun katei ya Meriga guentó, lideuniga, luagu meme téibugun katoun tani migración, sun mei katoun to. But lóuguati layanuhóuniwa luagu un plan de desarrollo lun lawanse wageira. Ladüga wéihali wageira. But ha crecido, pero no tiene desarrollo. Y la mejor forma de desarrollo de un pueblo es el capital, es la producción. Es donde nosotros podamos agarrar el eje productivo de nuestra comunidad. Y eso es lo que no hemos hecho. Ladüga creo yo de que las organizaciones, igual que las personas individual, podemos empezar, algunos lo hacen, Así es. pero no tiene la asesoría, porque todos merecemos un asesor financiero. Claro. You know, por ejemplo, si vamos a meternos en la parte turístico, entonces tener esa persona que nos esté dando esa guía. Asesoría, ya. Si no, bueno, luagu le, ladüga es necesario fijar de aquí a 2030, 35, 40, de la opción de wéibugai. Uno de nuestros problemas, hermano, es que nosotros no tenemos esa educación financiera. Ok, yo apenas estoy dando pininos en eso, ¿tú ves? Y sinceramente, pues yo tengo la mente abierta para seguir aprendiendo, pero el problema es que nosotros como que le tenemos miedo a eso, ¿entiendes? Le tenemos miedo a ese tipo de educación, podría decir, de ese atrevimiento como para explorar lo desconocido, ¿entiendes? Nosotros tenemos los recursos en nuestra comunidad. Tenemos los recursos en nuestra comunidad, hermano. En nuestra comunidad podemos hacer turismo en Limón. Ya. Pero para eso tenemos que abrir los ojos y poder identificar, ¿ok?, los recursos que tenemos ahí en nuestro pueblo, ahí nomás. Pero también es difícil hacerlo porque nosotros, pues, no somos unidos, ¿ok? Mira, por ejemplo, aquí los hindú, tanto los hindú como los árabes, los hindú, llega alguien, porque esa gente son los que dominan lo que son los moteles aquí y la industria de lo que es las gasolineras. Llega alguien, ¿ok? Esa gente le hacen un préstamo, empieza el negocio, o sea, son varios los inversionistas de él. Empieza el negocio, desarrolla el negocio, empieza a funcionar el negocio, empieza a pagar, después de que él paga, ya el negocio es de él. Entonces, y estas personas continúan haciendo lo mismo por los demás. O sea, aquí, o sea, el dinero se queda entre ellos. ¿Ok? Ellos, o sea, todo va evolucionando entre ellos, o sea, pero eso es lo que no tenemos, o sea, nos falta esa unidad, fíjate. Nos falta esa unidad y va a ser un poco difícil que nosotros, pues, podamos superar eso. Pero eso es lo que yo digo siempre, o sea, me gusta ser positivo. Aquellos pocos que tenemos ese conocimiento, que entendemos eso, tenemos que empezar a hacer algo. Porque amuti Garifuna, mosu tia kei labei bun nariñagu, mosu tia barufudun lun Garifuna luagu gayara ban lun lidin. Lidin ibarügü bagi lagoubaha buma. Ay, no, amu tia luéi le, ma, héingegubei tia. Yo creo que lo que más se necesita en nuestra comunidad son ejemplos. Así mismo es. Son ejemplos porque en nuestra comunidad muchas veces somos un pueblo, somos más unidos de lo que la gente puede pensar. Claro. Porque yo lo he visto. Lo que pasa es que somos celosos y a la vez desconfiados. Y la desconfianza viene de la inseguridad. Porque la inseguridad muchas veces, cuando no estás seguro de lo que vas a hacer, temes. Entonces, pero sin embargo, si el hermano Pierre, o el hermano Ricky, o el hermano fulano, o el otro hace algo y la gente le gusta, lo van a copiar. Así mismo. Porque muchas veces tenemos esa tendencia de copiar. Así es. Porque es más fácil copiar que emprender. Entonces, yo creo que esa es la parte más fundamental. Te vuelvo y te digo de que cómo Lumalali Limu puede apoyar a una emprendedora. Por ejemplo, ahorita mismo que nos están deportando, ay, no, llego a Limón y quiero una base capital, tengo una idea de hacer un negocio, pero necesito esa capital para poder comenzar. ¿Cómo podría empezar? Fíjate que nosotros también hemos pensado en esos proyectos, ¿ok? No ha sido fácil porque, bueno, en estos momentos nosotros nos estamos preparando para registrar lo que es nuestra fundación en Honduras. Una vez que nosotros podamos registrar nuestra fundación, entonces vamos a poder crear estos programas y estos proyectos para poder ayudar a esta gente. Pero por ahora no podemos hacerlo porque para hacer esto, hermano, a mí me gustaría que lo hagamos de una manera más formal, no solamente de una manera empírica, porque a veces cuando haces la cosa de una manera empírica, eso trae problemas y a veces es difícil salirse de ahí, ¿me entiendes? So, prefiero que nosotros, pues, nos preparemos tanto como a los miembros como individuos, ¿ok? Tanto como organizacionalmente, tenemos que estar preparados para nosotros poder darles ese tipo de servicio a la gente. ¿Hace cuánto tiempo instalaron la bomba de agua? Esto fue creo que desde marzo el año pasado. Ok. Ya. Del año pasado para acá hay más de, pongámosle, 300 casas en Limón, que cada casa pagara 200 mínimo. Estamos haciendo un número conservador. Para este año ya tuviéramos un dinero, ese mismo dinero que va para el pueblo. Que ya tuvo acá, baja Va para el pueblo. Va para el pueblo. Va para el pueblo. Así es. Ladüga mégeiñein wamá asesoría financiera, mégeiñein wamá katei le lunti lun wayuuna luagu kaba. Anihabaati muéi híñeguti pupu nali, pupu ya. Kaba huma seina luagu seinsu. Hayagubeitia pagubei ni aban íchuguti ni like, ni lugu, ni lun hayagun ka lan lasuseredei. But ladüga mémeti ibidiñe lan woun. Ya, ladüga himen wamagia lun wawadigimaridun lun amu luwei wawadigimaridun wóuniwagua. Ya. Entonces, sunti katei le mosu wagun sakambia dan lau, you know, lau subusi, hau, hama, woma, meinung hama dan. Ya. Es que, discúlpame, es que nuestra educación, hermano, es para, nosotros nos educan para servir. No, así es, no, el sistema en Honduras es así. Así es. Ya. Nuestro sistema educacional en Honduras nos educan para servir, no como para que uno pueda emprender. Pero que conste, en los últimos tiempos, allí en Limón, hay varias personas que han emprendido, hay muchas muchachas jóvenes que han emprendido, ¿ok? Y no le está yendo tan mal. O sea, ellos han sacrificado, que conste, porque desde luego, cuando tú empiezas a emprender, tenés que sacrificarte. Y solamente ellas pueden explicar esto. Así es, pero nosotros no estamos educados como para, o sea, nosotros no tenemos esa educación financiera, o sea, no nos educan de esa manera. Quiero regresar un poquito hacia el agua, ¿ok? Quiero explicar algo del proyecto del agua. Cuando se hizo un estudio, ¿ok? Se hizo un estudio, creo que es del SANAA, nosotros tenemos esos documentos, casualmente lo estuve viendo el otro día. Porque para que nosotros, pues, pudiésemos hacer este proyecto, teníamos que saber un poquito más a profundidad. So, hay un estudio que hay una corriente de agua que viene desde Gracias a Dios. Lo voy a decir así para no dar muchas, solamente lo voy a resumir, ¿ok? Desde Gracias a Dios es una corriente de agua subterránea que va hasta Cortés, o sea, ahí está en el mapa. Pero después de cierta profundidad hay una capa de arcilla o una capa de piedra que no permite la contaminación desde la parte de la superficie. ¿Ok? So, cuando tú perforas y pasas esa capa, entonces encuentras esa corriente de agua. Entonces esa corriente de agua es el agua de este proyecto que tenemos ahí en Limón, esa agua es prácticamente potable. ¿Ok? Se hicieron los estudios, ¿ok? Después que se hizo la perforación, esa agua no está contaminada, es total, mira, se puede hasta beber, ¿ok? Se puede beber esta agua, pero si nosotros no le explicamos eso a la gente, y a veces la gente, pues, de una u otra manera, pues, tú sabes, alguien va a venir a hablar y empiezan a decir que esa agua no sirve, porque eso es lo que se escucha allá, que nosotros dejamos un proyecto a medias, y no, no es así. Lo que pasa es que no se le ha dado el cuidado y no se le ha dado la atención necesaria a ese proyecto, por eso está así, está como está. ¿Cómo es posible que nuestra comunidad, ¿ok?, carece de ese servicio vital y ya está el proyecto ahí, solo es de hacerlo, echarlo a andar y esto ya anda, ¿ok?, y no se usa? Entonces, ese proyecto pudo llenar el tanque de agua de Limón, se llenó el tanque de agua. Cuando nosotros hicimos este proyecto, tuvimos que pagar a algunos caballeros ahí para que fueran a limpiar. ¿Sabes cuántos pies de lodo estaba dentro de ese tanque? Más de 3 pies. ¿Ok? Se limpió, se limpió y también se purificó. Se desinfectó con cloro, se flochó varias veces, o sea, hasta que quedó limpio y después lo llenamos. ¿Ok? Y no se usa esa agua. Todavía seguimos usando el agua que está contaminado. ¿Ok? O sea, yo no entiendo eso. ¿Tú ves? O sea, es... Mosu wayanuha hama wánigu, numa, mosu wayanuha hama. Ani aban puente. Busentina wéina luagu áfayeihani. Ok. Ladüga ligía buga le gumarasan de que ínsiñe hamá nege áfayeihatiña. Aba neba tadagagüdüni aban würi. Ya. Ladüga nebe ligía gudeme lan, ha nebe áfayeihatiña, ínsiñeti nege. Inarüni ha le numadagu. Yeah, you know, well, sabiendo hadi mutu leita, bueno, dan le bafayeihan, daribunti, daribunti kapa ligía keisi. Dan le bafayeihan, aban liabin, aban bafayeirun, pero dan le bachülürün múnadun añahein kei mafayeiruti. So, basubudiruni ítara ba lan kaba lan, ítara ba lan bafansehani katei le seinsu le. Lüha nafaya, lüha nababei. Siñá lan aban wein seingirun, áfaya. Ani aban nuadigimei dan tuguya, nuadigimei ürüwa dimaasu, ürüwa dimaasu múnada. Aban náguyu, aban ta náguyu Wandurun dan tuguya ba. Wénati gasi ürüwa irumu. Sagü nareirun, banu di nungua ñuagu Wandurun. Ya. Tabi dan tuguya, mageiha náguyu tuban núguchu ligía tengunu, maban tuguya lan, lubá gibe ne weya toyagütu. Ligía, mosu lubéi, kei labe benga, mosu bayanuha hama mutu lun bariñaguni houn, bapüliiguni houn mutu ida lan léibugun katei. Lubá kei teihini weya luagu ya áfagua tan nuéiyasun teingati, bueno, gíbeti seinsu lagastu wügila. Bueno, auti na neigalitibu. Aba niabin, aba mafayeihan na muna ya, mafayeihan na muna, mafayeihan na duna, mafayeihan ni kata ya. Le seinsu le mafayeihan nubéi ya, lau nageihin nupase. Erederüti nun lídangiñe lun gayara lan nudin Wandurun. Pero úwati bufena tani weya lun mosu nañuurun. Ayanuha tugu nengua tu anihanti le ásügübei. Lubá ani le dan ligía, ani dan le hina mutu ligía, mutu giti busa. Maga gui. Añahein hagía, ayanuha tu dan ligía, gaba ne sagati ya, ligía, ya, áfugatu ya. Kei te vida la kate hobu tu ba ligía. Anhein basubudi ndoro bala bafansehani biseinsu, badeiru biseinsu. Uban ligíaba nagabu. Marihin ba lira toma. Anhein lan magabu, marihin nai, magabu. Uban. Marihin mati, marihin mati. Entonces sí. Ai, ida liña ti basügürüni buri hama familia le baba benga, subusi wamuti, dan lan dise ba hawéi. Bóundaragu. Hawéi birahüñü. Ya. Tuéi binóuna. Ya. Hawéi bíbigu. Dan lan bachülürün incha mutu. Ya. Dan bachülürün hasta lun megu hala mutu. Núguchi. Ayé, bueno, aba so dele litu labiri. Abi, abi ati bulu. Ayé, ayé, bravo, hénrenguti tia ubagari le ba, hénrenguti, lubá ya gíbeti barihin, gíbe laigiraguni hadan gürigia hafa ya bai. Ayé, lubá dan to bachülürün, dan le budi luagu wéiyaasu le, aban tiabin bupana, aban téchudun luagu amu lunya ubagari, lubá úati bubuna dan, meteni bun, aban téchudun luagu ubagari le. Dan ti le biabin, busentibu ti lun tiabin lun tateniñu bun keibuga dan lágiñe, danbei le búdibei. Peremesu houn luagu. So mosu ti basubudiruni lubá lan bahingichubuna dan san hama bisaanigu. Siñati biabin lun béretagun houn bisaanigu ítara guagu lubá bachülürün. Keibuga ora le, ebeluhagadi. So mosu ti basubudiruni lubá lan badügüni katei keisi tuma aban weyu. E mosu bídehan. E seti bigini sun base gutu lubá mesu tu luagu dan le bachülürün ya, lubá murusun musunti aransera lidan ligía katei, bueno, gayara lagagua lidoun le, pero mosu meme bídehan, ítara le, le bole ya, aunque báfayeiha, mama lan báfayeiha, mosu bídehan hamuga. So, ligía hiti, hénrenguti, hénrenguti, túntima würi to hama irahüñü, hénrenguti houn. Wagía, dan lachülürün ligía, aban wéchudun luagu, behati wágiribei wáyegua, hénrengutimati. Ya. No, yutibuga lun layanuhan luagu le ladüga bese afu mutu kasi mayanuhatiñubei luagu sügü, luagu sügü, luagu meme sacrificio le ladügübei mutu. Lungara layuahabei ibagari, ladügati weyu houga, le bachülürün wagía, aba badüga lan sounti, o bíchiga lan sounti lun mutu, aba léchuda lan, ladüga bíchugubei algo lun mutu ladüga tídangiñe banigi láfuridun. Yeah. Yeah. Mani tu responsabilidad luma nobody. Lun bíchahan murusun le badeyu. Yeah. Ligía ti buiti lubéi lun hasubudiruni gürigia luagu le agubei hásügürün gürigia ya ganawa, ba manawa ya, tidan manawa lun. Yeah, yeah. Mémegi, añahein giñe ya hawadigimeidubaña tidan construcción. Yeah. Hawadigimeidubaña tidan factoría, hawadigimeidun tidan oteli. Ligía mémegi sun, ka mutu lidan likana ladügüni, ladügüni. But, you know, ani aban ebegihabu, ladüga dan le básügübei bóugudi, ligía séubei. Ligía séinsubei. Ligía ibagaribei. Ligía babusenbei lun batouhan lubá weyu le hóugabei. Lubá weyu le hóugabei. Lubá mosu, ligíati agía, aban katei ligía, ani ligía dan to wadagimanu ka aban tuguya, masaminarun to lubá weyu le hóugabei, abusenrun to lun aba lan wagastuni, wayusuni, wafeduni, wafeduhani, watuni, wagüawe. Ayé, ayé, wañeti, kéisigi masaminarun to lubá danme tachülürün siñati me wawadigimeidun, lun waiduni murusun ligía wabaruwa, ba danme tachülürün siñati me wawadigimeidun, mítara hali katei keibuga dantemu. Yeah. Dantemu buga, aban buri hagüriahaniwa wagübürigu lun gayara wagía lagüriahan lan, mítara hali katei. Lubá dan le, ora le, wagüriahaña wasaanigu lun gayara lan hagüriagun houngua. Ábati wagüriahan, ligíati lásurun, ligía houdin munada giñe, ligía ba wagumeserun lun wagüriagun woungua danme wawéinamudun. Eso, mosu ti wasaminarun luagu katei le, lubá nin tugu tachülürün dan tuguya lun lachülürün lan lirumudi mutu lun gayara lan siñá lan lawadigimeidun. Ani ligía úati. Mosu lasigirun gula lawadigimeidun lubá úati, úati. Maransehati gua lubá. Mámati hamuga nachuagu lan gürigia ha lubá dan to mañana houn nu tabun to gubikatu to, ani ligía libidia bun. Bíchigati fe dan le taruho. Eso, mosu ti wageti ora le. Mosu wagumeserun wasaminarun luagu katei le. Ora ligía ti, ligía de hamuga dan le budi. Dan le hálugun mutu buma, ani ligía, mamuti le bangi le ta, ligía mutu ni murusun le buma, pero lóuguati. Aba te hegu mutu lo ni bangi, me ligía di bunege, no, man, mamati murusun, basegutu wadigu boya, wafagu boya, lun wadeiruni murusun le wamabei. Ligía he, no. Ni duna. Yeah. Nega ti hua buiti mantis. No, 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 ni duna, ni duna ya kutama, ni duna ya kutama, tanque, tanque, gibe duna. No, ni duna mishi numa. No, nega bu, guatu hotu tanque, Yeah, yeah. Ai, ageti luagu, por esta deportación, por esta situación que está pasando ahora, ¿qué puede decir nuestra comunidad? ¿Cómo podemos protegernos? ¿Cómo podemos guiarnos? ¿Cómo podemos salvaguardarnos? Porque mucha de nuestra comunidad, pues, en los últimos 6 años para acá, quizás 10, que han entrado con el programa que hizo el presidente Biden, ahora, pues, este gobierno la está retrocediendo. Ka basaminarubei luagu katei le, ka berengubei kei habu? Bueno, mama nugía subudihabuti luagu painti le, siénti ma gíbeti lan nerengubei le nasubudirun, mosu nerenguni musu nasubudirubei, pero siénti lanügüna nererun lun hamuga herengu luagu subudihabu lan painti le nun. Kéisigi anihán le suetu bero te bawa, mosu ladarun wagu. Lubá túmagiñe buga sun dan to gíbe to ñǘbuin yahoun, Garinagu tima wagía gíbe, aba wayebin yahoun Merigoun. Aba wayebin, aba dan le wachülürün ya, aba wabulieidagun ka luagu wachülüra yahoun. Aba wagumeserun ayuan de, mámati súngubei, mámati súngubei, lubá añahein gürigia, gíbetiña gürigia narihin bawa, dan le hachülürün yahoun, aba hasansiruni habagari, aba hárügüdüni le yabei Meriga, aba hafurendeiruni sun, aba hafurendeiruni lererun meringein, sódini barihin dise hali. Okay, gíbetimatiñati, aba hadeiragun houn, aba hadeiragun houn kamá yahaña Meriga, gíbeti sódini barihin lasansirun mutu, kamá meringein ligía, meringeinti, niha musu dimurei Meriga, abati lidin Meriga lun, so anihati le asusereda bero to lun ladarun wagu. Nihá bradi, mibati tibelu ya, lasagabadibu ya, áluaha. Labugagunua yagiñe. Mámatiña aritaguagüti le, bravo. Le nisaminan. Mámatiña aritaguagüti le lubá haritaguabeiti luagu wuritiña, Chumagu, amu ageiraü, amu ubou. Gíbetiña wasaanigu. Heiwime hawéi harutiña, lóuguatiña hasaanigu, so gíbetimahadiwa hawéi. So mosu hasagüniwa yagiñe, lubá anhein gíbetimahadiwa lubeiti hawéi. Danme tachülürün tugía to abuduhani, so nígi barihin, abali me Chumagu alidihaña América, ligíati mabuseerun habéi. So ñéingiñe liabin sun le lubá máhüchati hau buru tagu, lubá lóuguatiña hasaanigu mutu ha. Pero dan le hayabin afrikanu, dan le hayabin luéigiñe lóubadina yágiñe, luagun luéi México, gíbetiña wanhein. Yeah. So hanufudeguatiña mutu ha luagu, luéi wásügürüniña. Sügǘ wamañatia, kéisigi luma óundaguatima wamá, a final la hamá wágüdei, ereni, ereni ya. Ligíati sun le, mámatiña aritaguagüti le, ligíati anihán lubá ya lun hakuagun ya. Ei, luma furumiñe dan sun mutu luagu lóugua lan lisi, gürigia ha harutiña. Wagíatima, anheinti wagía Garinagu, ñéinñahati warihei mosu wagañeirun lubá wagía, ita waña kamá hamuga le unbei herenga, abirahati lan halan animalu le, lau Garifuna, camaleón. Camaleón wagía. Anhein madara wamá wayuma ya, abiati woun, abiati houn halíhanadiwa lan kata halíhana wamá. Ai, lubá wagía afrikanu waña, yágiñe wagía, luéigiñe sun ubóu le yágiñebei. Meringein wagía, dei wadaruni wayuma, ligía lasubudiruniwa lau Garinagu lan wagía, o mama lan yana wagía. Darí harihin warigina, gayarati hayabin fulani ñaruto, gayarati hásügürün yagabeiti, o aba malügüdagubei habadiwa kata wa lan. Ai, ligíati musu le, kéisigi mosu watanigi gun woungua. Mosu watanigi gun woungua, ida tatuchiru tugía, lúdügü hamuga warügüdünu, merenga humani kata houn, furumiñeti katei lunti hariñaguni, ei, busén numuti nani ñaraguati, merengubadina ni aban dimurei hun dei nayanuharuba luma nani ñaraguati, lubá hálügüdaguabadibu kamá le umadagu hagía, lun hasagarun dimurei buéi lun hayusuruni buagu lun gayara lan houn hanügünibu yagiñe. So mariñaga ba ni kata, mani ba, ariñaga ba luagu busén ba aban ñaraguati, dei ba lan bayanuha luma aban ñaraguati, gayara lan bayanuha hama. Midi ba giñe afisa ni musu gárada. Mafisabatiña ni aban gárada dei badeirun aban ñaraguati. Ligía giñe gayara nan bla, bla, mama wéiri masubudiruntina lidan. Mama wéiriti nasubudirun lidan painti le. No, aban dimurei le huliliti, wayouagua, wayouagua lun berenguni, se luagu buga painti tani Lumalali Limu, luagu Ricky, luagu ibagari, luagu familia, le babuseerun berengu. No, busentina nariñagun giñe luagu niduheñu buga ha, wánigu ha agumeserubalin óundaguni to wama, anihán buga íbiri Pierre, anihán íbiri Estanislao Bonilla, Pierre Pastor, Estanislao Bonilla, máguchi tibiri Pierre. No. Luéidügü bawa, porque mosu bidin arihei mutu bawa. Luéidügü. Eso, lidaünbua Terry Velázquez, Terry Bermúdez, tuma aban würi to, tugía buga Mercy Diallo, Mercy Ventura, lau Mercy Diallo subudi mutu, lau Mercy Diallo subudi otro lo que maríe lau würi to. So, bueno, nayouagua huma giñe niduheñu. Auti siempre seña sun dan, súnwandan nariñagun. Dan le anihein lan aban katei hénrenguti, mosu lan wáreihani musu budan lidan. Lau te narenge, lau Chumagu, dentro de cada situación adversa siempre hay una oportunidad. Lo que pasa es que a veces nosotros nos sofocamos o a veces nos estresamos y no podemos ver la oportunidad dentro de esa situación adversa. Eso es ahí, pues, tener paciencia y siempre tratar de abrir el tercer ojo. All right? Aba tenki lébagu. Eso. Bueno, más burigi, con sumu tenki. Seremein.